Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, muryango ni wa 18. Muthalo wa Alombi na Alawi. Musa akienderera kunena akiamba, Alombi, mario ni Alawi, na mbari yosi ya Lawi, k'amandakala na muthalo hedu urithi hamwenga na Aiziraeli angine. Mandarya sadaka za kocha zindizombozwa kwa Bwana, kwani uwo ndo urithi wao. K'amandarithi hamwenga na Aiziraeli angine. Bwana nde urithi wao, here arizhoaahidi. Muthalo wa mulombi kula kwa o at'u mambozao sadaka ya ng'ombe hedu ng'ondzi, undakala ni uu: mukono, ndheya, na zhandani. Mundaap'a malumbuko ga mutsere wenu, divai yenu, mafuha, na nyoga muzinyolazo kwa kwanza za ng'ondzi zenu, kwani Bwana Mulungu wenu waatsagula ao na ana ao kula kwa mbari zenu zosi, mamuhumikire iye kare na kare. Mulawi ambolaye hohosi kahi za mudzi mumwenga wa ho wa midzi yenu, na kudza ho hat'u Bwana andihohatsagula mwenye, be anadima kuhumika kwa dzina ra Bwana Mulunguwe here mahendazho Alawi andziye osi mahumikao mbere za Bwana. Idzaho andakala adzapata p'esa zimbolazo na kuguzwa kwa vit'u zha kwao, andagerwa muthalo wa chakurya karakara na o andziye. Mundihofika yo ts'i Bwana Mulungu wenu amalayo kumup'a, musithuwe maut'u ga kutsukiza gahendwago ni mataifa gago. Mut'u yeyosi kahi yenu asimwamboze mwanawe wa kiche hedu wa kilume here sadaka ya kocha. Asikale muganga wa mburuga, hedu muganga wa mwalamulo, hedu mutsai. Asikale muhasi wa k'oma, hedu muganga wa kupunga p'ep'o. Mut'u yeyosi ahendaye maut'u gaga anamutsukiza Bwana, na kwa ut'u wa maut'u dza gago ga kutsukiza, ndo hatha Bwana Mulungu wenu andagainga mataifa gago mbere zenu. Kalani at'u musio kaila mbere za Bwana Mulungu wenu. Bwana anamuahidi Musa kureha nabii mungine here iye. O at'u a mataifa mundigokwenda gainga na kuzihala zo ts'i zao, manasikiza aganga a mburuga. Ela ninwi, Bwana Mulungu wenu k'amuruhusu muhende vizho. Bwana Mulungu wenu andamwanulira nabii here mimi, Muiziraeli dza ninwi, bai musikizeni iye. Kwani vizho ndo murizhomuvoya Bwana Mulungu wenu ko Horebu, siku iryahu ya muthunganano, murihoamba, Fusisikire kaheri sauti ya Bwana Mulungu wehu, hedu kuona uu mohowe mubomu kaheri, sidze fukafa. Bwana akinamba, Zho madzizhoamba ni karakara, nindaarungarizira nabii here uwe, Muiziraeli wao kula kahi zao. Mimi nindangiza maneno gangu kanwani mwakwe, naye andaambira kila nindichomulagiza aambire. Mut'u akikala k'andasikira go niambago kukirira ye nabii anenaye kwa dzina rangu, mimi mwenye nindamwangiza lau. Ela nabii yeyosi andiyethatha kunena dzina rangu ut'u nirio simulagizire anene, hedu andiyenena kwa dzina ra milungu mingine, ni alagwe. Hangine munadima kuamba mioyoni mwenu, Fundamanyadze kukala wo ujumbe k'aumbolere kwa Bwana? Mundamanya wo ujumbe k'aula kwa Bwana kala zho adzizhonena ye nabii kwa dzina ra Bwana k'avindakala hedu kuthimira. Ujumbe uwo undakala k'aumbolere kwa Bwana. Musimugohe nabii iye, kwa kukala go andigokala adzaganena gandakala ni gakwe. Ni hayo tu.